Мунамӧ тавадорӧ, Анна Григорьевна, сэтӧн унажыкӧсь тыда, ну, басӧккесӧ ӧктамӧ. Басӧккесӧ ӧктамӧ. Вот эта басӧк. А вот тіян, натьтӧ, вапочкаэс и вон, вапочкаэс небытӧсь. Небытӧсь. А тэнат вапочкаыт эмӧсь ни? Ме нӧ ӧкта басӧккесӧ. Но уджык вроде, Анна Григорьевна, унажык пиканыс вӧйны ӧд. С охотки пикансӧ сёян, а сэсся тӧвнас тоже охота сёйны-то. И ӧктамӧ, а эм пиканыс, морт пикан. Вот сывӧн эстӧн бӧрас виззез эмӧсь. Сійӧн отличайтчӧ, сія пиканыс, морт пиканыс отличайтчӧ мӧдік пикансяняс. Бурш пиканыс эм, ва местаэзын пиканыс больше быдмӧ. Анна Григорьевна, адззи эшӧ, видзӧт, кӧч пикан. Ну, тоже быдмӧ. Адззан, кӧч пикан, сія невна светлӧйжык. Светлӧйжык, но бӧрас абу. И абу, бӧрас эстӧн абу полосочкаыс. Куим веточка сывӧн, вот раз, два, и вот эта три. И куимнан веточка вылас куим листик. Раз, два, три. Ничего себе. Вот сія отличие сывӧн, кӧч пиканысвӧн. Но сійӧ тоже сёйӧны. Палисадникас на тыр. Ну, сія огореччезас тыр быдмӧ. Вон кутшӧм басӧкӧсь лапочкаэс. А сэсся сэтісь воӧны пӧляннэз. Всё равно эм ещё, вот чё-то ми адззим турунсӧ токчӧмӧ. Эта, Анна Григорьевна, кутшӧм сія туруныс тіян? Эта шусьӧ, эта шусьӧ комиӧн шыранькытш. Шыранькытш. Сія мый, тійӧ мӧдатӧ настой керны кутшӧмӧкӧ? Сія чайӧн юа. Сія общеукрепляющӧй. Пиканавны мунімӧ да, всякӧй турунсӧ заодно эшӧ ӧктамӧ. Мый, тырмас ни миянвӧ? Тырмас, натьтӧ. Праздник вылас нӧбӧтам. Нӧбӧтам. Стряпайтам. Стряпайтны. Вот. Ну, давайте пикансӧ бӧрйыштам да пуктамӧ пуны-то. Давайте. Бӧръям. Челядьыс чожа воктасӧ, чтобы миян пиканыс пусис. Вай. Уж там небыт и пуас. Ну, чуян. Не, не куан, купить канаема. Ну, а ты там пишешь. По размеру вертима. Кӧр ме пиканава, менам вот шогмис сэтшӧм частушкаэз петісӧ. Чӧв, гажа, бур, и вот ме сэтшӧм частушкаэз муна и сьыва. Ага. Да. Заиграй, а гармошка собрала любита. Да, давай, сьывышт. Ну. Зайгыр, ай, гармонь родная, мы частушки пропоём. Очень радостно и весело мы вдвоем живём. Ёлочки, сосёночки зелёные, колючие, мы пенсионерочки весёлые, певучие. Никогда не унываем, и задор наш во какой! Силу духа прибавляем, с пищей, с детства с пищей травяной. Ёлочки, сосёночки зелёные, колючие, мы пенсионерочки весёлые, певучие. Щавель, персики, крапива и, конечно же, пекан. Вот уж лекари на диво исцеляют нас от ран. Ёлочки, сосёночки зелёные, колючие, мы пенсионерочки весёлые, певучие. Улучшается здоровье, да и весь иммунитет. Жить становится задорнее, нет болезней, нет и бед. Ёлочки, сосёночки зелёные, колючие, мы пенсионерочки весёлые, певучие. Словом, пользы очень много в этих травушках земных. Соберём, будем здоровы, проживём счастливо жизнь. Ёлочки, сосёночки зелёные, колючие, мы пенсионерочки весёлые, певучие. А потом таша пучкаыс тасын вода, кыдз сёям сійӧ. Пысан да сёям. Ну, кыдз нӧ, да. Кыдз банан нӧ сёямӧ. Пикан, банан. Мем челядьыс тайӧ. Пысам, да. Ну вот банансӧ эд этадз пысамӧ. И сійӧ тоже. Вот эттшӧм кокыс. Сія вот этадз тоже пысасьӧ. Кыдз банан. Вот этадз пысасьӧ. Ну, сія кызжык потом воӧ. И вот сійӧ кыдз банан сёямӧ. Ага, это кӧр уже кокыс, сэк уже сія время, сія уже. Кӧр перерастёт уже, трубочкаэз воасӧ. Сейчас куда-то. Пусьӧма ни. Пиканным пусьӧма ни. Мый пондам пиканісь стряпайтны тавун? Керам окрошка. Окрошка, окрошка керам. Окрошка. Кучу. Потерял, как забуди. Ну сейчас. Кутӧр туда. О, видишь, парыс кайӧ. Пусис. Чӧскыт запах. Этӧ эшӧ готовитам, содтам. Но ковӧ пидзравны ещӧ, чтоб сія ваыс бырис. Всё. Челядьыс пока оз локтӧ, давайте керам бутерброддэз. Давайте. Чӧскытыштны нашим менза. Вот эстӧн миян эм готовӧй начинка. Начинка. Пиканісь, кольть сорӧн, майонезӧн сорӧм. Витаминныс сэтӧн быдса таблица Менделеева. Всякӧй элементтэс, микроэлементтэс. Да. Ну, и всякӧйыс тыр-тыр, и даже вот мыйысвӧн, пиканысвӧн пӧ эм сходство морт виркӧт. Вот не весь одзжык отирыс. Миян кыдз тай шуасӧ, нія баббезным. Сёйисӧ пикансӧ, оисӧ эта пикан вывын только. И выживали. А пикансӧ ӧктамӧ, сійӧ тожӧ косьтывімӧ, и тожӧ сэтісь пизьсӧ кервімӧ. А пизьыс вообще, пизьыс основнӧй, сійӧ пиканісис пизьсӧ сорламӧ основнӧй пизьнас. И сэтісь кервімӧ кӧвдӧмоккез. Нія вот эттшӧмӧсь, учӧтик кӧвдӧмоккез. А кӧвдӧмоккесӧ кыскамӧ горсис, а нійӧ вевдӧрсис мавтамӧ сметанаӧн. Можно бы даже сійӧ не пӧжавны, дак ми магазинісь босьтамӧ, огӧ пӧжавӧ. Некыдз огӧ ни. Некӧр огӧ ми сэтшӧм няньсӧ. Кӧрсӧ. И кӧрсӧ няньысвись. А ещӧ сорӧн сэтӧн хреннас, да сія хреныс тожӧ ого-го. Вон эттшӧм крепытӧсь и быдмимӧ. Сысянь и, ну, одзжыкся поколеннёыс нія крепытжыкӧсь. Крепытжыкӧсь, крепытжыкӧсь. И пыр уджавӧны. Потому что сёйӧны натуральнӧйӧ. Да. Быдӧс природнӧй богатство. Кыдз думайтан дак тожӧ эта. Сушилкаын да мый да уджавімӧ. Сенокос пора мунан. Эттшӧм мешӧккез 40-50 килограмм. Чапкыштан, 13-летняя. А вот сёйимӧ этӧ, быль, да и крепытӧсь вӧимӧ, вермимӧ, бура уджаимӧ, быль. Уджаимӧ, старайтчимӧ. А кыдз йӧктывісӧ, ой, Троицасӧ помнита, ведзчасӧ видззез вывас. Ой, ме кыдз сійӧ, кыдз помнита. Кыдз мужиккес понасӧ женскӧйескӧт кадрильсӧ йӧктыны-то. До сих пор памятьын. О, некӧр он вунӧт. Здравствуйте. Здравствуйте. Бур лун. Здравствуйте. Давайте, пырӧ. Пырӧ, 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 пырӧ. Ми талун тіянкӧт ӧксимӧ татчӧ, мед чулӧтны праздник, Пикан праздник. Надежда Николаевна, висьтасьышт миянвӧ, кысянь эта миян праздникыс шогмис? Этӧ праздниксӧ ми пондӧтімӧ чулӧтны эшӧ 2016 годсянь. И чулӧтімӧ медперво Пиканова деревняын. Мыля ми сійӧ понімӧ шуны Пикан праздник? Пиканова сайас, вот натьтӧ кин пикановскӧйес эмӧсь, Пиканова сайас сэтчин вӧввывӧма деревня, Пома деревня, сэтчин овӧмась учӧтик мортоккез, учӧтикӧсь. А сыбӧрын кыдз ыджытжык морттэс понісӧ вокны татчӧ заселять территорияэсӧ, миян территорияэсӧ. Нія чисто мортоккес кытчӧкӧ пырӧмась асланыс то ли землянкаэзӧ, то ли кытчӧ. И нія некытӧн эз понӧ тӧдчыны. А ны местаэзын быдваын быдмӧма пикан. Пиканыс тыр сэтчин. Кӧдӧ ӧні ми ӧктамӧ, кӧда талун миян пызан вылын. Лӧсьӧтам сэтісь сёян быдкодьӧ. Сёятӧ пикансӧ? Кин сёйӧ пикансӧ? Понда ме тіянкӧт талун пикансӧ масьтыны, велӧтчыны керны окрошка. И виль блюдо, уже сія современнӧй блюдо. Шусьӧ смузи. Пиканісь сія тожӧ. Сёйывватӧ пикансӧ? Ну, да. Значит, ті кужат сійӧ заптыны, мый ковӧ керны сыкӧт? Сійӧ, мый ковӧ керны пикансӧ? Пуны, потом масьтыны и морозилкаӧ. А тӧвнас сылӧтам и сёям, ну и да? А пикансӧ вундавамӧ пуртӧн ӧні ми, ну и да. А ещӧ масьтыны ӧррезӧ. Кин нӧ кӧ уже кужӧ, кинкӧ пробуйтывітӧ ни масьтыны? Кужатӧ? Меным колӧны кык морт. Кин пондасӧ масьтыны? Ну-ко. Кин кужӧ тойны? Кин кужӧ тойны? Вот тіянвӧ ӧтік ӧр. Щас пуктам мӧдік ӧр. Пондатӧ масьтыны щас. Потому что если не кужӧмӧн масьтыны, сія пуыс масьтісяс, сія ӧтваын сёяннас воас. Челядь, масьтісис пиканным. Молодец, масьтісиссез. Алиса, пуксьы мун ни. Окрошкаас мый пуктӧма, челядь? Лук зелёнӧй. Колбаса, огурец, всё, что колбаса. Колбаса пуктӧма, Катя. Кольттез пуктам. Пуӧмӧсь или ульӧсь? Пуӧма, ну и да. Быдӧс вундавӧма. Кин кужӧ вундасьны? А сорвавӧма сэсся мыйӧн? А сов, поди сахар тэчамӧ, ог? Сов. Оз ков сахарыс? Оз. Сов пуктыштӧма. Эшӧ мый? Йӧвӧн сорвавӧма или сметанаӧн, мыйӧн? Йӧвӧн. Йӧвӧн? Сметана. А мый, пондам просто сметана сорвавӧма? Не ва, не ырӧш, не? Ва, ва, ва. Ва, а кинкӧ эшӧ ырӧшӧн керӧ? Ырӧшнас кинкӧ эшӧ любитӧ окрошкасӧ? Ырӧшсӧ одзжык кервісӧ, ырӧшсӧ гортаныс натьтӧ каждӧй керкуын кервісӧ. Ӧні озжык керӧ. Босьта ме бӧра пӧлянӧс, да вашӧ тасьӧлӧм шо. Но мыля нӧ, но мыля нӧ, тӧнкӧс ещин да эн ло. Но мыля нӧ, но мыля нӧ, тӧнкӧс ещин да эн ло. Ме виччыси, чайті локта, виччысь калі вундӧм пот. Радж мунӧ ті ни туйӧксӧ, кыті воын быдса год. Радж мунӧ ті ни туйӧксӧ, кыті воын быдса год. Али сэсся ог ле ничи, али гортыс тэнӧ быдтысь, эн дышӧтчы менам мича, кӧть чарджык кежӧ пырысь, эн дышӧтчы менам мича, кӧть чарджык кежӧ пырысь. Ну, меным гленитчис, кыдз челядьыс ӧтваын ыджыттэзкӧт вӧсьӧтӧны сёянсӧ. Эд гортаныс сэтшӧмсӧ вермасӧ и не адззывны. Унажыксӧ мамыс вӧсьӧтӧ, а эстӧн ӧтваын. И не ӧтік вӧсьӧтіс челядь, а унаӧн петісӧ и тӧдӧны. Рад сія, что нія тӧдӧны, мый сэтшӧм пикан, видно, гортаныс тожӧ сёйвӧны важ сёянсӧ. Тӧдӧны, мый сэтшӧм ырӧш. Висьтасьӧны, ордчӧн пукавӧны, висьтасьӧны, кыдз окрошкасӧ колӧ керны, мый сэтчӧ эшӧ нія содтӧны. Ыджыттэзныс кин сэтчӧ эшӧ юасьӧны. Интереснӧ, не только вот что пикансӧ вӧсьӧтӧны да мый керӧны, а кыввез интереснӧя эшӧ юасьӧны, мый кыдз колӧ керны. Миян челядь чтоб тӧдісӧ, олан вужжез эзӧ ӧштӧ, мийӧ старайтчам да оланас пыртны этӧ, чтобы челядьыс тӧдісӧ, мый сэтшӧмыс и пикан, и пистик, тӧдісӧ, кыдз сійӧ колӧ ӧктыны, кыдз колӧ вӧсьӧтны, кытшӧм традицияэз коми народыслӧн, чтоб миян народыс, коми-пермяккез, эз ӧш. Маленькие, идите, быстрей! Девочки, девочки. Гордый басе, стань мячочком, голка, битмы выры, читкыля пичок. Ойли, ой, люли, читкыля пичок. Ойли, ой, люли, читкыля пичок. Тӧр мешайкӧ и мурло зэв лёкӧсь, но туддепӧ быдмӧтӧм пичокыс. Ойли, ой, люли, быдмӧтӧм пичокыс. Ойли, ой, люли, быдмӧтӧм пичокыс. Мийӧ пондӧтамӧ керны виль блюдо, уже современнӧй. Сія миян воас тожӧ пиканісь. И шусьӧ сія смузи. Свежӧй пиканісь. Сідз кыдз пиканыс кӧскодь турун, сэтчӧ пуктыштамӧ ва. Ну, примерно джын кружка. Если етша воас, мийӧ вермам содтыны эшӧ. Сейчас видзӧтыштам, готов, не готов сія миян. Ковӧ, чтоб сія поснитик вӧві. Ӧні пуктамӧ сэтчӧ бананнэз. И пондамӧ масьтыны дальше. Вот эшӧ миян блюдоным готов. Пробуйтатӧ? Паннез. Кыдз эстӧн эмӧсь? Ӧтікнас сідз он кер. А вот эмӧсь паннез, босьтӧ, челядь, вилкаэз, паннез. Пробуйтӧ. Тэ, Ниночка. На. Он? Озӧ высьтӧ. Озӧ высьтӧ. Пробуйтӧ. Чӧскыт? Мый больше кывӧ? Банан. Бананыс больше кывӧ. Корам пызан сайӧ тіянӧс. Гӧститӧтчӧ, давайте. Воктӧ, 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 зоночкаэз. Воктӧ, воктӧ. Сейчас мийӧ тіянвӧ тэчам окрошка, босьтам пирӧгсӧ, шаньгасӧ, вот этӧ бутербродсӧ сёям, пешвӧ. Ӧддьӧн чӧскыт, ӧддьӧн чӧскыт. Дина, тіянвӧ ковӧ жӧ? Конечно. Пань, а мийӧ тіянвӧ паннесӧ сетам, а кыдз паннезтӧг сёятӧ? Дина, кут. Но-ко, пешвӧ да, Катя эшӧ пешвӧ да, но-ко, Дима. Но-ко, паньсӧ босьт. Мед пиканісь пирӧг, окрошка чӧскыт. Пиканыс полезнӧй, ковӧ сійӧ ӧктыны, сёйны унажык, и воатӧ вынаӧсь, умнӧйӧсь воатӧ. Праздникыс шогмис, челядь, тавун миян? Шогмис. Ӧні кывзыштӧ, ме тіянвӧ мӧда стихотворение, рочӧн мӧда выддьӧтны. Пиканыс йывісь, кывзӧ внимательно. Станешь бодр и здоров, и не будешь ты ныть, если кушать начнешь травку славную сныть. Собирай ее стебель, копай корневище. Сей запас очень ценен, как лекарство, как пища. Хочешь верь или нет, но она не сорняк. Умный этот совет не сочтет за пустяк. Чӧскыт, челядь? Ну.